La vacuna es el proceso por el que una persona se hace resistente a una enfermedad. Estas estimulan el sistema inmunitario del cuerpo para proteger a la persona contra infecciones o enfermedades, tales como el sarampión, la rubéola, la parotiditis, la difteria, el tétano, la tosferina, las neumonías bacterianas, las enfermedades diarreicas por rotavirus y las meningitis bacterianas, entre otras. Por eso, la EPSI Anas Wayuu te invita a que nunca dejes de vacunar a tu niño o niña hasta que completen su esquema de vacunación. Juntos gestionamos salud. Tü wakuunakat aa'inmajüsü natapa'a na tepichikanairua waneepia otta na wayuukanairua suulia watta saalii wanülüü. Tü aapüsü sütsüin saa'in tü ni'irukukat chi wayuukai, chi jintüikai süpüla anainjachin nia suulia watta saalii wanülüü, makat aka sarampiuuna, piruaira, parotiditis, tü difteria münakat, tétano, tosferina, koochi tü wamakat wayakana, otta müsia neumonía bacteriana münakat, tü shunui joutkat ma'i maa'ulu yaa, otta müsia tü e'iijaa joutkat maa'ulu yaa. Eesü wane wanülüü meningitis bacteriana münüsü, sulu'usü ekiiyüü she'etuule tepichi jutuule. Tü EPSI kat Anas Wayuu aküjasü jümüin süpüla jaa'inmajüinjanain. Ji'ikerotirüinjana tepichikana nananüinjatüin otta kotüinjatüin tü wakuunakat napüshua'ale'e na wayuukanairua na nnojoliikana kanain jia. Soto jaa'in jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.